Naprzikrzô sã wcyg trëchelnota, czë corôz wicy chmùrników, wëstrzikającëch z głãbin Manhattanu, nie prowadzy do zatraceniô lëdzczi miarë? Zdrzącë na chmùrnikòwi krôjòbrôzk, chtos pòwtôrzôł: silosë i gardné wieże do enti pòtãdżi. Czë w tëch wësoczëznach miała bë sã zjiscëc, jak chce òwzãtô awangarda, jakôs historicznô pòsłanizna? Jeden z eùropejsczich znôwców kùńsztu bùdowiznowégò wëstawił baro dobrą i żëczną cenzurkã swòjim nowòjorsczim drëchóm pò fachù. Tak piãkny i apartny architekturë nie widzôł jem w żódnym wiôlgòmiesczim centrum. Ùznôł téż za mùszebné pòdeprzéc sã stwierdzenim italsczégò pisarza Italo Calvino: Nowi Jork je wierã jedurnym môlã w Americe, dze człowiek czëje sã we westrzódkù, nibë w blónie wësoczi, pòdniebny, a wkół sztôłtë geòmetriczné i dzywnoscë kristaliczné. Tak prawie wëzdrzi paradnô òkòlëna Times Square i Piąti Aleje, dze òd dôwna przetôcëłë sã snobisticzné krómë, przepòwiednie módë, a na kùńcu kąsk dali słôwny hańdlowi dodóm Macy's, òd chtërnégò bierze pòczątk parada w dzãkòwnym dniu. Nôwiãkszé zagãstwienié bùdowlów dzyrżãgów przëpôdô na pôłniowi nórt òstrowù i na jegò westrzódk. Czë te dokazë wërosłë ze zôrnów kùlturowëch, czë téż z bùchë zézdniowégò Herkùlesa? Wôrt bë spëtac Anglosasów, zamkłëch we wieżëcach z aluminiumù, betonu i stôlë. Mòże bëc, że ùtwórcóm tëch cëdów chòdzy téż ò wëwòłanié òsłepieniégò, ò taczi wëzdrzatk, chtëren pòtrafi smërgnąc człowieka na kòlana. Kòntemplowanié sztôłtu piãkna abò zwalëstoscë chmùrników wprôwiô dësza w głãbòczi pòrëch. W pierszim sztërkù jes czësto zaczarzałi, czë to na jawie, czë w lunaticznym spikù òbzérôsz legendową Atlantidã, òdewstałą pò pòtopie. Bùdinczi jakbë na pòdobã zabôwków, pòcëskónëch przez stolemë, szlifòwónëch nibë nôdrogszi kamiéń. Z tim parłãczi sã swójny kùlt brëłë i linie. Przezérnô stolemnota scanów òsłonionëch tôflama lodu. Jak tu nie przëbôczëc charakteristiczny mëslë niemiecczégò pòetë Jana Wolfganga Goethégò: Bëlnô architektura je zamrożoną mùzyką. Chto wié, czë dlô Amerikón zdrzadelnô, niebòwëżnô architektura nie je magijnym skledłã Nostradamùsa, w chtërnym òdbijają sã przińdné dzeje. Zdrzącë na kòlosë rómbów, rëdżi trapezów i piramidów, wëscëtającëch na Manhattanie, prowincjuszowi z Rólbika zdôwało sã, że niechwiejną geòmetriã Euklidesa chtos wëwrócył na rãbë. Nié le mòjémù òkù drãgò bëło òderwac sã òd skleniący gładzëznë wëniosłëch chmùrników. Wëstwôrzają òne jaczis teskny pòmión. Nowòjorsczé wieżowce, czëja nen nieprzemògłi cësk, doprôszają sã fòtograficznégò wezdrzeniô na swiat, bò maklewno żëwi, wizualny jãzëk mô wikszą mòc. Je we wikszim dzélu òglowi i niesny òd wszëtczich jãzëków òpiérającëch sã na słowie pisónym.